Gasa ai lăm răng pla bang, člăng čơ̆ng răng bên mâo oanh kơ lan leh lan, lăng kơ sem gru mơ săm ai khua ban ko. Mông anai gơmơi bơni kơ bi pang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ing Dega News, kiăng hăm dah hăng tơlơi ruă ruê, kiăng ju lum kơ ană tring ƀuôn sang ta ră anai dŏ na lu kơ tơlơi ia hlơr lum ta kơ tơlơi dleh dlan hăng tơlơi knap tap ană tring. Yua anŭn gơmơi dŏ anih anai čar Thái anai hmâo pha ria uh kơ tơlơi ia hmâo lu mă kơ tơlơi dleh dlan rơnuk ia anai đa pơluč pơđuč pơđeh. Đa lui kơ tơlơi dleh dlan tôk triak. Yua anŭn bi pang ană tring ƀuôn sang khăp ing bi pang prăk ră anai hiưm pă. Tơlơi pơmĭn ta gơmơi hiưm pă tơlơi mĭn ta rơngot mơh. Ƀudah mơak mơh. Yua anŭn Dega News kiăng pơdah pơthưr kơ ană ƀuôn sang ta ră ruă ruê kiăng hmâo tơlơi hmâo pran jua hur har. Hăng tơlơi dŏ čang hmang kơ prăk kơ ta hmâo ngă. Leh dơ̆ng prăk ta kơ ta hmâo čang. Tơlơi hơdip kơ ta kiăng. Yua anŭn lu mơnuih kơ ƀuh met wa ană tring ah. Kiăng kơ hmâo đuč. Ƀu kiăng kơ ôh, dleh ôh. Sĭt nik hlơi pô ñu pơmĭn sĕ anŭn ană tring ƀuôn sang. Pap ñai yơh. Yua kơ tơlơi pơmĭn tơ anŭn lĕ bi pang prăk hmâo pha ria uh kơ tơlơi dleh dlan, ta lĕ pơmĭn ƀu kiăng kơ arăng ngă pơkra ta, ƀu kiăng ngă pơkra ôh. Anŭn tơlơi hơdip ta rĭm tơpul mơnuih, hơdip khŏm hmâo bruă mă. Wăt arăng ruăč kơ hmâo doh ƀơ̆ng mơ̆n. Čim brim kơ yơh mơnŭ kơ thâo paih ƀơ̆ng, čim brim kơ thâo pŏr hyu mơh kơ thâo pŏr hyu ƀơ̆ng. Ƀai jai kơ ta na mơnuih ayŏng adơi. Anŭn yua kơ mơ̆ng lu kơ ayŏng adơi gơmơi dŏ pơ Thái anai mơh, wăt dŏ čar Việt Nam dih, pơmĭn, rê lĕ rŭng răng mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Yua tư̆ juă. Yua anŭn anih đuaĭ. Đuaĭ lĕ mĭn kiăng mơ̆n lăm ak. Đuaĭ lĕ knap hloh ča čar Việt Nam dơ̆ng yơh lĕ. Hiưm pă ta hơdip anai. Yua ñu ƀu thâo kra ôh ñu rê anai hiưm pă. Tơlơi anih lĕ, tơlơi lông lăng. Ta mĭn ƀing hile kâo dŏ Việt Nam arăng tư̆ juă kâo lah, kâo arăng lông lăng ngă sat kâo. Ih tơbiă prăng ñu lông lăng hloh kơ anŭn dơ̆ng. Hlâo ih či jing mah. Tơpă kâo mô tô mah ană tring ƀuôn sang. Ayŏng adơi ah. Ih thâo mơh arăng mô tô mah. Mah lĕ ih thâo, arăng čoh hĭ ƀơi lŏn. Kiă arăng mă đĭ ñu hiưm pă. Ih pơdjai hĭ ñu hăng apui mơh. Kiă ih pơdjai ñu hăng apui ñu djai leh kơ tơ kiă dơ̆ng. Arăng anai čăm ñu dơ̆ng, pơngur hĭ apui dơ̆ng mơh. Lĕ arăng ngă krah đa, ngă añŭ đa, lum đa, arăng ngă pơwih anai yơh. Ta hmâo pha ria ôh. Ta mĭn lĕ kâo dŏ Việt Nam lĕ arăng tư̆ juă kâo lah. Arăng ngă sat kâo lah. Kâo nao pơ Thái arăng hmâo ngă sat. Ƀu djơ̆ arăng hmâo ngă sat ih ta ih dŏ pơ Thái. Arăng lông lăng ih mơ̆ng tơlơi pơmĭn mơ̆ng bruă ngă, tơlơi hơdip ta dơ̆ng. Ăp ñu mĭn ah hŏ uh lah. Mơ̆ng tơlơi hơdip ta dơ̆ng, hăng tơlơi bruă mă anai. Mơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai, mơ̆ng tơlơi hơdip anai grăp nĭt mông. Dleh dlan. Yua kơ lĕ, mơnuih ta lĕ, hlâo ih či jing mơnuih khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Hmâo ih jing bruă. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi pơtă ƀu djơ̆ bruă anai grăp nĭt mông, gơmơi pơthưr kơ ană ƀuôn sang ta brơi ta thâo kơ tơlơi anai. Hăng tơlơi hơdip khŏm hmâo tơlơi lông lăng, tơlơi đaŏ ih kơ kăi mơh. Ƀu hmâo djơ̆ ôh kơnơ̆ng ngă mă mơguah amen, tlam amen lĕ ih kiăng kơ ôh. Tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo bruă mă, tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Hiưm pă arăng brơi thâo krăn ih tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ră anai, tơlơi lông lăng, lu mdrêč tơlơi lông lăng ană tring ƀuôn sang. Yua kơ lĕ kiăng lu kdrêč bi ta ƀuh. Kăn kâo răk ƀiă či lan. Kơ tơlơi lông lăng lĕ ta ƀuh lu kơ črăn ñu. Tơlơi đaŏ. Yua anŭn hrơi anai gơmơi kơ ƀuh mơh. Kơ tơlơi hrăm. Kơ tơlơi tơpul. Juăt. Kơ bi pang hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn ñu lĕ anai. Ih ƀuh mơh. Tŏng ten amăng tơlơi tơnap tap. Yua kơ lĕ. Pô hiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ ta khŏm tŏng ten mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Ta thâo mơ̆ng tơlơi tŏng ten mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Hiưm pă tơlơi tŏng ten mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Mơ̆ng anŭn tlaih čŭn lu hơtriă ană tring ƀuôn sang. Tŏng ten mơ̆ng anŭn tơlơi tơnap tap. Ih dlăng tơlơi tơnap tap. Anŭn ñu pơthưr kơ mơnuih ƀing tơpul thâo khăp kơ ană tring, thâo khăp kơ Ơi Adai hiưm pă, thâo khăp kơ ană biă kơnung djuai kơ ñu pô. Anŭn tơlơi mă pô pơtă anai ñu pơtă kơ leh rĭm čô bi ta thâo bi pang met wa ană tring ƀuôn sang. Ih thâo leh kơ tơlơi anai. Yua hiưm ñu lĕ anai. Anai ñu lĕ. Jơlan čuh ih ƀuh mă yua kơ anŭn yơh, ơ ayŏng adơi ñu lĕ. Brơi ƀing gih gĭr run bĕ tơl hrơi Ơi Khua. Khua Yang rai dơ̆ng. Ră anei kơ tơ gĭr run. Lŭm ta kơ tlei tơ gĭr run. Lăng bĕ mnuih ngă hmua dôk tơguan boh truh yôm mơ̆ng lăn tnah, gĭr run bĕ dôk tơguan tơl mâo êa hjan. Yua anăn ta ƀuh lŭm ta kơ tlei anei, yua ñu ptah kơ leh rĭm čô ta thâo hăng tlei gĭr run. Ƀuh mâo mmuñ ôh. Ta lĕ kâo đăo kâo mơak kâo. Knŏng mơak abih tlei hdĭp lăn ala ta mơak. Ră anei ta pơplông tŏng dôk arăng, ră anei ih lĕ dôk Việt Nam, arăng tŭ juă ih. Ră anei ih dôk pơ Thái ih lĕ knap tap hmâo sang dôk hmâo sĕ huă. Ki kdih ih truh pơ Mi dơ̆ng. Ăt pơmnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơh, prăk tuh sang mơh. Anăn yơh. Tlâo kdrêč anei pă ih nao, ih mâo tlei tnap. Sa mông tlâo kdrêč ih tui găn pih. Leh dơ̆ng Aê Diê yap ih sa čô mnuih tŏng ten. Ană mnuih ƀuôn sang ană čô ih thâo krăn ih sa čô thâo khăp ană tring. Anăn ană tring. Mĭt wa. Ta năm min leh ƀuh kâo dôk Việt Nam leh kâo knap tap rơtư̆ juă lah. Tlei đăo đa ƀu brei leh mơh. Đuĕ hiu pơdih pơ anei dleh dlan. Sa dơ̆ng tlei đom nưh. Tlei lăn ala ngă ƀu mâo ôh. Đuĕ pơ Thái leh tơ u knap tơ mơh. Ƀu yơh. Ƀu mâo mmuñ ôh. Ăt dleh dlan mơh. Dôk leh pơ Thái anei dơ̆ng. Nao UN dleh mơh. Leh nao pơ dih nao pơ Mi tơ, nao rơgao UN nao pơ Mi tơ, nao pơ Mi dleh mơh. Yua kơ dleh, dleh tơl prăk tuh sang anei. Ih ƀuh yơh. Mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hrei anei, dleh sel đuč. Săm brei ta pơñen, pih păng bruă đăm gĭr wăt klei tnap wăt klei dleh. Ta đăm kdŭn ôh. Yua găt leh hdĭp ta anei, hdĭp čơ̆ng čê anei. Hdĭp ta tơpul mă. Rnuk ta anei, ta hdĭp čơ̆ng čê anei. Tui kâo mâo ptah lu wăt Aê Diê ƀu djơ̆ kiăng ta dôk pĭt ôh ană tring ah. Aê Diê kiăng ta ngă. Kiăng ta hiu. Aê Diê brei tlei thâo phara phara knŏng djuai mnuih. Ƀuôn ană mnuih ta ñu brei. Lŭm ta tlei thâo, đa thâo kna deh anei. Đa thâo čoh lăn anei. Đa thâo kna mai anei. Lŭm ta. Phara phara. Aê Diê mâo brei ta yua hăm pĭt ôh. Yua gĭt ñu brei Aê Diê brei ta. Brei hăng klei hiam sel đuč Aê Diê brei ta. Săm pih păng bruă. Ră anei yang sat ñu plư kơ pih păng ñu brei pơrŭng ta. Kiăng ta lui hiăh kơ leh anei. Yang sat ta mĭn dôk pơrŭng ta anei. Anăn mông anei tơdah ih ƀa năm gĭr ôh yang sat pơrŭng ta lăn anei lah hiam pă. Ƀu djơ̆ dôk lăn čar Việt Nam ôh yang sat pơrŭng. Ƀu djơ̆ ih rip Thái yang sat pơrŭng. Ih nao pơ Mi ih păt mâo ih lĕ mâo tlei rnuk nua lĕ ih mă bruă. Yang sat ta pơrŭng mơh kơ ñu pơrŭng. Ñu plư mơ̆ng tlei bruă ma anei. Ñu plư nao mơ̆ng tlei sang anôk anei, ñu plư nao mơ̆ng tlei dăm dria anei, ñu plư mơ̆ng tlei tluh prăk mah anei, ñu plư mơ̆ng tlei tluh prăk mah kơ sĭ, sô, blei, tlei ma túy anei dih lui ah. Ih mâo tlei rơngai ƀơi. Mông anăn ih wơr pih. Tơdah ta ƀu thâo răng ôh, tơdah ta ƀu thâo mưn ôh kơ tlei anei. Rngot hnĭng ih kơ drei čiăng ta kơ pô. Ană čô ta hlei ñu čpăng. Anăn ră anei lĕ čô ƀuh kâo đăo lah kâo, kâo thâo krăn kâo Aê Diê. Đa lah kâo đăo lah. Kâo mơak. Mâo. Hlei pô ñu lĕ đăo mơak, pô ñu ƀlŏr đuč. Đăo mâo mơak ôh ană tring ah. Mâo tlei lông lăng lu. Năm min lĕ đăo mơak lĕ amen, mă klei amen klei mâo leh. Mơ̆ng klei ngă tui anei, tui gưt anei. Anăn kơ lĕ rĭm tơpul mnuih anăn. Mơ̆ng pô pơhiăp Aê Diê. Pô hlei anăn añu hbâo čô dua čô thơ. Kâo lĕ lăng mơh dua čô anăn. Yua dah pih păng knŏng djuai mnuih Aê Diê juă ƀơi lăn ala mâo mnuih soh sel đuč. Săm tlei soh khăm khăp pap Aê Diê kâo pap brei. Mơ̆ng 10 mta tlei bhiăn ta ƀuh yơh. Hlei pô ñu lĕ kâo tŏng ten 10 mta tlei bhiăn. Ka ƀu mâo ôh. Yua anăn tlei đăo, bruă ngă, tlei čang hmăng, tlei gĭr pih păng bruă tlâo kdrêč ih. Mơ̆ng ih Việt Nam ih đuĕ čar Thái, ih lĕ yuăt tŭ juă Việt Nam. Ih rei pơ Thái ih, ih lĕ plei Thái anei dleh dlan mơh, ih lĕ mĭn ih nao pơ Mi dê mơak mơh, ih nao pơ Mi ăt msĕ msĕ mơh. Yua kơ lĕ. Tuh sang đuĕ jai. Čai rơngei lĕ lăn čar ta ta păt klĕ anăn. Ăt dleh mơh. Yua kơ ta tơ mă bruă nanao. Săm lăn čar ta pô ƀơdah. Anăn mơ̆ng anei Dega News kơ bơni kơ bi păng mĕt wa ană tring ƀuôn sang tlei kăm jưh hăng tlei ruă ruê. Bi păng yua tŭm klŭm kơ ană mĕt wa khua mduôn plei pla ta mâo tŭk prăk ƀuah. Lĕ knap tap yơh mơ̆ dôk lăn čar Việt Nam. Lĕ dôk pơ Thái anăn dleh dlan yơh pơmĭn si klĕ dơ̆ng. Ƀuh yơh. Nao pơ Mi leh, mơak đơi. Leh mâo prăk yơh, tlei mă bruă anei dih anăn pơmĭn si klĕ Việt Nam. Pơ Việt Nam si pơjing ñu pơmĭn klĕ Việt Nam dơ̆ng. Anăn ta dleh ayŏng adei ană tring ƀuôn sang. Anăn mơ̆ng anei kơ bơni ta ƀă anih, ta ƀă plei Dega News mjih hăng ruă ruê, kơ hŏk mơak bi krăp tlang kuah rơjuh anei mĕt wa ah. Mơ̆ mnăm ta kơt ôh, mơ̆ mthưr mđung kơ tlei ruă ruê. Hăng tlei tŭm klŭm kơ mĕt wa ană môn plei pla, anih ta jĕ. Mơ̆ ƀu dưi ƀuh tơ ih ôh, mă tơngan tơngan săm mơh, mơ̆ ƀuh rup, lĕ lăng hiăp nơh rê, kơ hmư̆ nơh rê, tlei hiăp kơ mơ̆, mơ̆ mthưr grăp tlei, tlei brâo, grăp hnei mông, mơ̆ mâo, mơ̆ mdah đĭ mơ̆ng čar ngao brei, wăt mơ̆ng Việt Nam, djŏ čar lu čar mkăn dơ̆ng, mơ̆ jŭm dah brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Yua dah kơ Dega News brei, tar ƀar mnuih thâo. Leh wăt Jrai News free, msĕ mơh.